Pas hari Yesus bangkit dari kematian, duo pengikut Yesus pegi ke kota yang parak Yerusalem. Pas dio wong bejalan, dio wong ngomongke pasal yang la tejadi samo Yesus. Dio wong la beharep amen Yesus iyolah Almasih, tapi dio dibunuh. Sekarang betino-betino tu ngomong amen dio la idup lagi. Dio wong dak tau apo yang mesti dipercayoi. Yesus maraki dio wong terus mulai bejalan besamo dio wong. Cuman dio wong dak nyireni Yesus. Yesus betanyo apo yang lagi dio wong omongke. Terus, dio wong nyeritoke seluruh kejadian luar biaso yang la tejadi selamo beberapo hari terakhir. Dio wong pikir Yesus tu wong asing yang dak tau apo yang la tejadi di Yerusalem. Abis tu, Yesus nyelaske ke dio wong apo yang la tetulis dalam Firman Allah pasal Almasih. Yesus ngingetke dio wong pasal omongan nabi-nabi, amen Almasih bakal sengsaro terus dibunuh, tapi bakal bangkit lagi pas hari ketigo. Pas dio wong sampe ke kota yang dituju, hari la ampir malem. Duo ikok lanang tu ngundang Yesus untuk nginep besamo dio wong. Laju dio nerimo undangan tu. Pas dio wong siap untuk makan, Yesus ngambek sepotong roti, besyukur samo Allah untuk roti tu, abis tu bela-belanyo. Tibo-tibo, mato dio wong tebukak, terus dio wong tau amen dio tu Yesus. Pas tu, Yesus ngilang. Duo ikok lanang tu saling ngomong, "Wong tadi tu iyolah Yesus. Itulah sebabnyo ati kito besemangat pas dio jelaske Firman Allah ke kito." Dio wong langsung balek ke Yerusalem, terus ngenjuk tau murid-murid. "Yesus idup! Kami la jingok dio!" Pas murid-murid tu lagi ngomong, Yesus tibo-tibo muncul di ruangan tu besamo dio wong. Terus ngomong, "Damai untuk kamu galo." Murid-murid ngiro amen dio tu antu. Tapi uji Yesus, "Ngapo kamu takut terus ragu-ragu? Jingoklah tangan samo kaki aku. Antu dak katek badan pecak aku." Untuk mbuktike amen dio bukan antu, dio minta pajoan untuk dimakan. Dio wong ngenjuk Yesus setetak iwak yang dimasak, terus dimakannyo. Uji Yesus, "Aku la ngomong samo kamu, amen seloro yang tetulis pasal aku di Firman Allah harus ditepati." Terus dibukakenyo pikiran dio wong tu, supayo dio wong pacak ngerti Firman Allah. Ujinyo, "Ado tetulis, pas jaman dulu, amen Almasih bakal sengsaro, mati, terus bangkit dari kematian pas ari ketigo. Ado jugo tetulis, amen murid-murid Aku bakal nyatoke amen seloro wong harus betobat dari duso dio wong untuk dapetke pengampunan. Dio wong bakal ngelakuke ni mulai dari Yerusalem sampe ke seloro bangso di dunio. Kamu ni iyolah saksi pasal seloro kejadian ni." Selamo 40 ari berikutnyo, Yesus nampakke diri ke murid-murid samo pengikutnyo bekali-kali. Kapan ari, dio malah nampakke diri ke lebih dari 500 wong di waktu yang samo. Dio mbuktike samo murid-muridnyo dengan banyak caro, amen dio tu idup lagi, terus ngajari dio wong pasal Kerajaan Allah. Yesus ngomong ke murid-muridnyo, "Segalo kuaso di surgo jugo di bumi la dienjokke ke Aku. Jadi, pegilah, jadikelah seloro bangso murid Aku, dengan caro mbaptis dio wong dalam namo Aba, Anak, samo Roh Suci. Terus ngajari dio wong untuk ngelakuke segalo pasal yang la Aku kongkon ke kamu. Inget, Aku bakal besamo kamu selamonyo." 40 ari sehabis Yesus bangkit, dio ngongkon murid-muridnyo. Ujinyo, "Tinggallah di Yerusalem sampe Aba Aku ngenjuk kekuatan pas Roh Suci dateng ke kamu." Abis tu Yesus naik ke surgo. Terus awan nutupi Yesus sampe dio wong dak pacak nyingok dio lagi. Sekarang, Yesus duduk di sebelah kanan Allah untuk merento seluruhnya.